Hai guys, hari ini kami di Kolumpias sama kan. Nah, itulah kawasan kami. Kami Hai, boleh saya pergi Kolumpias. Ya, kami di Kolumpias. Hai, siapa nama kau? Aniska. Nama saya Janet dan Jimmy. Muna. Ya, nah, inilah rumah kami, ah. Inilah Kolumpias kami. Ui, sangkut. Tu, nah, kawasan kami kan. Nah, mari saya kasih tengok kau. Tu, nah, cantik, nah. Guys. Untuk tu. Ya, apa perasaan kau di Seraya? Apa perasaan kau di sini? Tidak, tidak siap. Apa perasaan kau? Kau, apa kau buat di Seraya? Apa kau buat di sini, Seraya? Main tanah. Main tanah saja? Ya. Kau puas mandi kah? Berapa kali kau mandi sudah? Dua kali. Iya kah? Ya. Sini bah. Halo, saya Yayasa. Saya Najibal. Jalan lagi. Ini surat. Inilah dorang buat hari ini.